Пятницаӧ Кудымкарскӧй городскӧй думаись депутаттэз чулӧтісӧ ассиныс заседание. Повестка вылын сулалісӧ 14 юасьӧм. Медодз депутаттэз пыртісӧ вежсьӧммез карлӧн бюджетӧ. Сы кузя, мый виль средствоэз локтісӧ бюджетӧ государственнӧй программаэз вылӧ да безвозмезднӧй поступление видзӧм деньга бӧр индӧтісӧ краевӧй бюджетӧ, сылӧн расходнӧй тор вежсис да лыддиссьӧ ӧні 635 миллион 226 тысяча руб. Неыджыт вежсьӧммез пырисӧ и карлӧн «Благоустройство» нима программаӧ. Сідз, эта год вылын программаись петӧны асфальтированнӧй туйез да тротуаррез. Вежсьӧны и торья улицаэз вылын ремонттэз. Сідз, Пушкина нима улица, кӧдӧ мӧдісӧ вевттьыны асфальтӧн локтан годӧ, вевттясӧ гравийӧн эта гожумӧ. Лӧсьӧтасӧ грейдеррезӧн и торья тупиковӧй улицаэз. Виль грейдер лоас босьтӧм карӧ эта год вылын. Бюджет сетас сы понда 4 миллионся унажык руб. Приватизациялӧн прогнозируемӧй планӧ пырисӧ ветераннэзлӧн керку да газопроводлӧн торья участоккез. Голосуйтісӧ депутаттэз и сы понда, мый июнь месяцӧдз краевӧй парламентлӧн закон сьӧрті крайлӧн государственнӧй собственностьӧ вуджасӧ карлӧн поликлиника, челядь поликлиника да скорӧй помощьлӧн станция. Депутаттэз сідзжӧ сёрнитісӧ муэз понда аренда вештӧм, пожарнӧй обстановка да отиркӧт уджалан управлениелӧн удж йылісь. Карлӧн администрацияын юралісь Юрий Асатрянлӧн заявление сьӧрті нія примитісӧ сылісь отставка.